Andai kau bunga, aku mau jadi tangkainya. Andai kau bulan, aku mau jadi langitnya. Eh, hai. Oh, aduh, Dek Sally. Iya. Eh, cacam. Jadi malu. Oh, Dek Sally. Memang bener Dek Sally nak ngekos sini? Iya, Mang Cik. Oh. Heeh. Lagi nak terbayar. Oh, tenang bae, Mang Cik, secara. Iyo. Abah aku ni kan wong kayo, anak Pak Kades aku ni, Mang Cik. Pak Kades? Kepala desa apa Kades lain? Iyolah, abah aku tu wong besak di sana tu. Oh, wong besak. Ingat. Oh, wong besak tu wong hebat. Masih? Iya. Wong besak apa? Heeh, anak wong besak, anak beduit. Jadi tenang bae, Mang Cik tu, kalau aku tu dak bakal bayar, dak mungkin lah, Mang Cik. Wah, cacam. Dek Sally. Seumpamonyo kalau Dek Sally nginep apa ngekos sini, kalau kurang duit ngomong bae. Nah, kagek aku boleh kan kalau kapan-kapan liburan main ke dusun ni, kenal ke dengan abahnyo, omong ke ini kawan deketnyo Dek Sally. Tenang bae. Pokoknya tenang bae. Kalau nak nginep di rumah aku juga jadi. Eh. Ya, masuk ni. Jadi kagek, apa namanya tu, kenal ke, biar lebih akrab dengan abah. Kan kita juga pacak lemak kalau ngobrol-ngobrol kan, eh. Jadi, kalau nak ngekos sini, kalau ada yang Oh, bagus ni ada kursi ni. Nah, itu jual kursi biasanya. Oh, bagus ya kursi ni. Abah? Hah? Siapa ni abah? Ada baru caknya abah. Ngapa Abah! Ngapa pulo produser masuk ke dia? Cobalah aku sampai si kau segmen ini kau berdua bae. Abah pernah ngerasa ke dak? Ngoleng di dalam kursi ni. Oh, ini, ini klien, klien. Siapa ni cewek baru abah? Godaan baru abah? Sally. Hah? Hah? Jangan marah-marah, Bici. Sabar, kagek keguguran. Tidak. Nah, sudah keluar. Udah. Hah? Oh iya, iya. Sabar, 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 sabar. Duduk situ, duduk. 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 Baik, tolong ambil kopi. Hah? Bini, bini, bini. Ya, kalau biar kopi dulu. Ada Sally, kita lanjut lagi ngobrol tadi ya. Hah? Bisa. Bisa, guys. Bisa, bisa, bisa. Nah, jadi mak itu Dek, kalau ke sini. Abah sini. Sini. Jadi mak itu Dek Sally. Kalau ngekos sini, oh, salah ya. Di sana. Ini siapa? Hah? Namanya Sally. Lengkapnya Sally Marcelina. Iya. Kau nak ngoleng laki aku ya? Dah salah-salah mangkau. Udah lah, jangan salah paham dulu lah, Bici. Ini aku di sini nak ngekos. Secara aku ni kan dari dusun. Abah tuh nyuruh aku kuliah di sini. Kalau dusun cantik, main banyak, aku main ke dusun deh. Loh, ya jangan salah paham dulu. Kenal ke dulu. Nggak usah. Nama aku salah-salah. Sally. Ya Allah, boleh, cantik kok judes, kenalan, sih. Nggak boleh. Nggak. Sudah, aku lewat ini, balik pakai ni. Maksudnya apa? Kalau dengan ngobrol dengan laki aku sakit apa? Entah, bukan. Ya udah. Ini kalau udah yang bahas kosan nih lah. Soalnya abah aku tuh nyuruh aku tuh ngekos di sini. Karena abah aku tuh nyuruh kuliah. Nah, terus? Tenang bae, dak mungkin lah. Aku kan cantik, kayo kan. Ya, dak mungkin lah aku pacak tegiur dengan ngobrol sama laki aku tadi. Ngapain ngobrol sama laki aku? Kau pikir dulu, aku bilang, lanang kenyot. Emang kau pernah kau rasa ke kenyot-kenyot? Biar kenyot kayak ini pindah ke lah. Kau. Terus kau tadi ngomong apa kau sama laki aku? Ngapa dengan ngobrol sama laki aku tentang apa? Kau tahu dak, kenyot itu dicari wong malah. Apa dia wong? Kerupuk, kerupuk, kerupuk. Kerupuk kenyot. Ngapa ngobrol sama laki aku tuh, ngapa nak ada ngobrol dengan laki aku nian? Dia tuh nak ngekos sini, nah, aku tuh terus? Ajak ngobrol. Tadi kan ada kursi agak bunyi ngkring, kring, kring. Nah, terus? Laju kagek salah paham pula bunyi kring, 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 apa? Terus? Terus ajak duduk situ. Terus? Ya tadi aku tuh nanya ke alamat di mana. Terus ngapa nak dekat-dekat laki aku tuh ngapa? Ya jangan salah paham dulu. Niat aku tuh cuma nak ngekos di sini, Bici. Karena caknya di kos ini kan bagus, terus caknya murah pula, kan. Jadi kau nak pendekatan dengan laki aku? Idak lah. Yo, kebaik. Pacak rusak sekaset kalau aku deket sama laki. Ha, abah dengar eh. Dia ni eh, siapa nama kau tadi? Sally. Ha, dengar bae. Dia ni bae, si Rohimah ini bah, tak galak dengan abah. Sally, Bici, Sally. Oh, Sally. Cantik nama aku, dah Rohimah. Yo, yo. Susah sekali dia ngomong Makmun. Yo, yo. Makmun ini ya, bah? Ha, Roy, Sally. Yo, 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 yo. Nah, bae, si Sile ini. Sele itu yang kena roti deh. Sele. Selo tu yang alat musik kan? Nah, diem ke, Bek? Kayak Sally. Sally. Oh. Jadi dia dak galak. Sally tu yang mandi. Itu apa, Cak? Gayung. Tembok. Gayung. Iya, udah selesai. Jauh, eh. Dia dak galak, Bah, dengan Abah, eh. Jadi, Abah jangan besak palak, jangan banyak ngarep-ngarep, eh. Oh, sesuai. Abah tu ingat umur. Benar-benar, sesuai pepatah mengatakan, "Besak palak daripada tiang." Ah, besak pasak daripada tiang. Untung aku ni pintar dikit. Iyalah, kalau mak itu Sally. Mohon maaf tadi tu Sally, eh. Sebelumnya Sally, tadi tu aku menawarke bahwa kosan kami ni adalah kosan paling terbaik, pelayanan terbaik, ya. Dan kalau kau misalnya mau butuh apa-apa, telepon bae ke nomor telepon Mang Cik. Idak usah. Iya. Telepon dah ke nomor telepon bawah ini dah. Ya, ya. Siapa tahu ada nak kerja. Jadi, cak mana aku ni? Diterima dak di sini? Iya, baseng kau lah. Hidup-hidup kau tu lah nak terima lagi di sini. Mana yang manggil aku? Aku ni bling. Tuan, sebenarnya. Aduh. Tuan, sebenarnya. Enggak, Tuan. Eh, mati Tuan ni. Tuan, nyonya. Aku ni nak lapor. Apa sih? Iya, kan? Aku ni ngejut-ngejut nian, ngejut tahu Tuan ni. Iya, lapor. Bukan. Enggak, kau nak laporan apa? Kau nak ngomong ke apa? Mang Cik lagi dekat sama cewek, sama nama Bukan itu. Lambat. Bukan, Nyonya. Ngomong biasa-biasa, jangan ngeden. Iyo, bukan. Santai, Bek. Ini, nah. Santai, Bek. Agak kecil gini volumenya. Wong ngeden keluar dari bawah, kau ada pucuk. Iyo, iyo. Pokoknya ini lebih penting lagi. Wong ngeden, kami wong ngeden keluar dari bawah, kau ada pucuk. Tak boleh. Tidak boleh. Bukan. Ini nih, ponakan Nyonya nih, nah. Si Ayu nangis-nangis di pos tu. Aku tak tahu apa dia sebabnya. Iyo, tersentak-sentak dia nangis. Nah. Apa lagi dia? Nah. Apa Ayu? Aku tak tahu. Aku baru di sini. Harus aku ngomong, mungkin digoda Mang Cik. Iya. Ampun. Maklum, perdana. Ya, jalan. Ngomonglah. Iya, aku bae si Ayu, eh. Iya, aku Ayu. Hah. Mungkin kau sudah kopi bae, pas tu. Oh, ya. Jangan, bukan. Jangan. Jadi, Ayu cak mana di pos apa? Tak, apa dia nangis? Coba, coba kau panggil Ayu. Biasanya kita manggil, manggil gitu. Panggil, panggil Ayu, eh. Hei, Ayu, pulanglah, Ayu. Bapakmu ingin bertemu. Hei, Ayu, pulanglah, Ayu. Kau jangan jauh-jauh. Nah, balik ke sini. Ingat apa itu berapa menit? Lah dipanggil, belum balik. Sekali lagi. Hei, Ayu. Nah, kan? Jelas kan? Nangis. Ayu, tengok kau nangis tambah sakit gigi aku. Kaki, kaki, kaki. Tambah pedih palak aku. Ngapo, ngapo? Balik-balik tatoan putih. Ya, idak. Naik sampai yakin. Tenang, tenang, tenang. Bibi, Ayu ditipu lagi sama laki-laki pembohong. Ngapo kau cak Sinchan? Ayu ditipu lagi sama laki-laki pembohong. Siapa? Kibas kenapa tu belum? Siapa? Ah, itu, ah. Siapa? Laki-laki pembohong. Itu si Rohim, ngaku-ngakunya orang kaya, ngaku-ngakunya businessman, ngaku-ngakunya banyak duit, nggak taunya. Memang cak itulah, Yu, namanyo wong kayo, Yu. Pecaknyo be miskin, tapi memang miskin sih caknyo. Dari tampangnya, kacamata be yang nggak mahal. Iya, masa? Boleh keempat gitu jangan kacamatonya, Bang. Ngaku-ngaku orang kaya, nggak taunya nggak ada duitnya. Masa tadi ya di pom bensin aja ini ribut sama petugas pom bensinnya. Apa artinya? Iya, katanya dia marah-marah katanya. "Kenapa ini kok nggak dikasih tahu kalau misalnya BBM naik?" katanya. Terus? Memangnya sapo dio? Emang bapak yang hebat dong? Iyo. Iyo. Aku be, yang bukan orang hebat, tahu. Baca dong, dan juga nonton TV. Iya, nonton Sriwijaya TV be, kawan. Iya. Makanya. Jadi cak mana? Nggak tahu, kok Jayu gak. Mana? Ya, kalau wong cantik tu nyanyi, apa nangis sampai bernyanyi. Iyo, aku lah habis pikir. Masa kalah sama si Susi. Apa? Ya. Kalau mak ini kita cari si Rohim. Eh, sebenarnya Rohim ni mana Rohim ni? Sebelum ngomong ke Rohim, ini nak diapoke budak ini ni? Nah, kau tu ngomong. Iya. Ikut lupa puas sih. Serahke dengan Mang Tiar be. Lanjut. Iya, balik-balik ke kosan tadi lah. Intinya aku datang ke sini kan nak ngekos. Iyo, mak ini bae ya, Sally, eh. Ada kamar kosong dekat kamar Mang Cik. Eh, tidak usah. Tidak, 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 tidak. Tidak kamar Mang Cik. Sayang kamar itu kosong. Tidak. Eh, taruh di dekat kamar Ayu aja, Bicik. Dekat kamar Ayu kosong kan? Boleh, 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 boleh. Kamu kayaknya pekerja di supermarket. Lanjut. Kamu kayaknya anak orang kaya ya, kelihatan dari karismanya. Iya dong, pasti. Ini kosmetik aku aja itu yang biasa dipakai sama artis Hollywood, kayak Britney Spears, Kareena Kapoor. Wow. Susi tadi pakai. Wow. Susi sama. Lebay. Susi juga artis Hollywood, Susi. Ih. Kayak zaman 90. Mak Irit juga, Mak Irit. Mak Irit. Iya. Bukan zaman aku itu udah tahu. Wah, kamu memang kelihatan dari karismanyo, seperti kayak anak orang kaya. Berarti kosmetik kamu tuh berarti bener-bener mahal. Dan kamu harus di dekat kamar Ayu, biar Ayu bisa pinjam. Mana? Nak minjem. Wah, nak cak Ian kalau ada mau. Beratan bae. Kau aturlah, kau aturlah, men itu sudah, eh. Antar keluar. Ah, dia. Yo, siap, Nyonya. Kau atur. Kau antar ke dekat kamar Ayu, eh. Jangan dekat kamar Mang Cik Bicik, oke? Oh, siap. Eh, ayo, Sally. Makasih, Bicik. Dadah, ya. Iya, iya, antar dulu. Sekarang ni, ayo, kok. Dadah. Ayo, Tuan. Sinilah. Iya, iya. Ke mana? Eh, sana, sana. Sini, silakan. 081. Ai, Abah. 33. Ai, dah. Sekian, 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 sekian. Inilah memang ni. Anak-anak tu lah, eh, gawe kau ni, eh. Gak apa-apa, bisa sekali-sekali juga. Dah. Ngomong-ngomong, jadi Rohim Ini, bukan, ini aku nanyo. Ini apa dia kendak mak mek ni? Koyok. Ngapa cak lakban? Koyok ini, Abah. Oh, model baru, tipis, iya, ya, nih? Koyok tipis sekarang, koyok mahal mak itu, Abah. Jadi tipis, tidak berat-berat. Berubah ini anak Langsung hit the point, Abah. Langsung ke sembuh, Pak Nek. Sekarang nak nanyo, mano Rohim? Rohim, mano Rohim? Rohim. Kau kan pergi samo Rohim. Sekarang di mano Rohim itu? Ayu tinggal di pom bensin. Oh, jadi tukang petugas pom bensin sekarang? Ih, bukan, tadi Ayu tinggalin pokoknya. Masa tadi mobilnya mogok tiga kali dan Ayu harus disuruh dorong mobilnya. Oh, bagus, Rohim. Oh, cocok. Apa nih? Galak nih. Oh, dia Ayu tinggalin. Gak ada duitnya. Bohong lagi. Sudah nasib kau nian, Yu. Setiap episode kau dipucakke lanang. Demlah kau. Harusnya kau tu ingat, ya. Hanya satu orang yang suka dengan kau. Siapa? Johnny namanya. Johnny itu siapa? Itu budak Kertapati. Oh, kayaknya Lagak Ayu udah kenal deh. Johnny itu. Iya. Penyiar radio berarti, Pak, itu masuk dalam, Pak. Johnny Kertapati. Iya. Yang kau ada itu. Wimpri, Wimpri. Oh, Johnny kenek, kenek bis itulah, jurusan Kertapati. Memang galak dia dengan kau, memang kenek. Yo, ayo, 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 Kertapati deh, Kertapati. Kertapati, Kertapati, deh, deh. Kiri, Bang, kiri, Bang. Sama Bicik. Gila.